Mbitawa Dr. Esther Rukunga, ni waziri wa Education, Science, Culture na Arts in Meru County. Kanjokie kanya ka kubera rua ri ntuku imbea muno, ntuku ekuwirua, ira batwi woni ya waziri na officers bakwa, batwi nabo au, twakambanite ana betu ba beyite ku clean Maua Town, na ti Maua Town yaki, ana betu baa ba MYS ba cleana thoko cietu na tauni cietu Meru nzima. For example, rua ri in Igembe region, around Maua twina ana 206, na ana bau betu babaingi ibara baumite micii iti uciumba. Ana bara bari baikwa desperate buru, ana bara bari baiku lose hope. Lakini His Excellency Governor Mutuma M'Ethingia ai utonya thirikarine, nukwona ana bau betu, ana bau betu, baa barari baiku lose hope, thaa ii bena a lot of hope, nontu baithithia course iyo, after kuthithia course iyo ethira bacoke, ngavana abayukie, abaikie VTC, Vocational Technical Institutions, yani VTCs, ira ki national baciita polytechnic, lakini to the county tu ai VTC. Kou bathiria course ii bakayukwe baikue VTC, beta in the VTC, au nio muntu aichusira course iria akwenda. Kwethira your interest ukethira ukiuga ni kwa mechanic, weta uchoose course iu, skill iu, uritanwe. Wethira i beauty therapy, weta uritanwe beauty therapy. Kwatuika ni any course, there are many courses. Kwina kinya cia agriculture, kwina kinya courses cia artist, kwina courses inyingi mono ibakuritanwa in the VTC. After baritanwa for the time, for the required time, baicoka, His Excellency the Governor Mutuma M'Ethingia ena plan ya kwa ana bau betu startup kit, meaning mwana athiria kwethira i muntu urathithagia beauty therapy, kana beauty course, anenkerwe startup kit ekwambiriria course iu e beauty. Kuma au athiria, riu ete akambiriria biashara ciake. Thank you. Mbitawa Mwenda Timothy. Mbitawa ndi municipal manager wa Maua Municipality, rungu rwa thirikari ya county ritongeretwe ni Mheshimiwa Governor Mutuma M'Ethingia. Na riu arika twina exercise ira turakuendelea nayo ya kutheria tauni yetu, kana ira yitagwa community service, na tumbite waziri numbite kuya kenda tu support kiri program yetu MOS, kuumba kuhakikisha vijana vyetu vya Meru Youth Service bakuumba gutonya ntere ciothe cia tauni, tuumba kung'arisha tauni yetu ya Maua. Na inkwenda ucoke nkatho mono nontu bwa program ii. Ndi municipal manager, itumbite kuona mwanya jumwingi mono nontu bwa program iria ikwima kuya matauni yetu na mathoko yetu, ni bakuya batutethia kutheria, ni bakuya batutethia kurura mitaro, ni bakuya batutethia gwika tauni ibui, na kinya wananchi bakuirua program ii mono, na inkwenda ku encourage vijana bietu bombe kuumitha, bombe kuumira baciutonyikie program ya Meru Youth Service, tumbe kuria talents cietu, na tumbe kwika vijana bietu buboya, na ngavana arenda vijana bombe kuewa skills, bombe kwithirwa bena discipline, na bombe kwithirwa bakibwithia community service. Nandi biria twina bithaia vijana betu kaba kubwithia community service, kenda bomba utumikira mwingi, bomba kuritanwa that nkoro ya kuritira antu ngui. Na riu ari uu nukwona ibakumba kubwithia community service kiri tauni yetu ya Maua, na inkwenda mbere buru kwira akari betu ba Maua, itu support governor kiri program ciawe, tu support thirikari ya county kiri program ciayo, nontu nukwona ithirikari, program ikumba kureta ugaruruku ndene maisha yetu na ndene tauni cietu. Thank you.